قادر گوٹ سِنس 1947۔ قادر گوٹ نے اپنا بزنس سٹارٹ کیا 16 اگست 1947۔ اس کا بزنس سٹارٹ کرنے سے پہلے ایک دن انگریز بھاگ گئے۔ تِمن خٲطرٕ یِم مِڈل کلاس پیش زَن حقارت کران پَنُن بَتہٕ کھٮ۪نَس۔ یہِ تۄہہِ اویلیبل آسیو زٕہٕنۍ، اَتھ مہٕ کٔرِو زٕہٕنۍ حقارت، نہ من چھُ۔ اچھا ٹھیٖک، اَتہِ چھِ قمر باغ چھُ مرحبا چوکس منٛزٕے ڈِپارٹمنٹل سٹور، تٔمۍ سٕے نِش۔ اوکے سر۔ جناب، تۄہہِ دِمو بہٕ سٹوٗڈنٹن اکھ ٹِپ۔ اگر تُہۍ گرِ چھِو نیران، چاہے تُہۍ کٲم چھِو کران یا کُنہِ تہِ اِنسٹِٹیوٗٹس منٛز چھِو پران، سکوٗلس منٛز ٲسوا پران یا کالیجس منٛز یا یونیورسٹی منٛز، تہٕ تُہۍ چھِو میٲنۍ پٲٹھۍ مِڈل کلاس فیملی پٮ۪ٹھ، ٹھیٖک چھا؟ مےٚ چھُ ژَلان فون یورٕ۔ تُہۍ چھِو مِڈل کلاس فیملی پٮ۪ٹھ۔ اکھ پرو ٹِپ دِمو بہٕ، اکھ تُلِو پانس سۭتۍ بوٹل، سٹیٖل بوٹل تُلوا، یتھ منٛز تُہۍ، یُس ریوٗزیبل آسہِ، یُس کنٹِنیوٗ تُہۍ کیٖپ ہیٚکِو کٔرِتھ پانس نِش، یُس تُہۍ رٔٹِتھ ہیٚکِو پانس نِش، تہٕ تَتھ منٛز ہیٚکِو تُہۍ رِفِل ترٛیش کٔرِتھ۔ سرینگرس منٛز چھُ آب ٹھیٖک، سپیشلی نِشاط وِشاط سایڈس چھُ زیادَے بہتر۔ بیٛاکھ چیٖز چھُ یہِ کہِ پَنُن، اگر تۄہہِ گَرِ چھُو پاسِبل گژھان، لنٛچ تُلِو سۭتۍ۔ تُہۍ مہٕ لٲگِو یہِ انگریز کِہیٖنۍ، أسۍ کھٮ۪مو وۄنۍ ریسٹورنٹس منٛز ڈیلی، أسۍ کھٮ۪مو وۄنۍ ڈاباہس پٮ۪ٹھ ڈیلی۔ خاص کر بَتٕچ کَتھ ییٚلہِ کٲشرِس یی، بیٚیہِ چھِنہٕ یٔڈ یِوان کُنے چیٖز سۭتۍ۔ بَتہٕ میٖٹھٮ۪ن گٔے سۭتۍ تُلٕنۍ۔ یہِ کیٛاہ، اَسہِ چھِ اَز رازما دال سۭتۍ، یِم چھِنہٕ اوٚنمُت انگریزن سۭتۍ، تَوَے کھے یِم مکاے پارکہِ منٛز یِم وٲلۍ ترٛےٚ گِلاس سویٖٹ کارن، بوایلڈ سویٖٹ کارن، مگر مےٚ چھِ بَتہٕ ہَن سۭتۍ، یہِ گٔے بَتہٕ ہَن۔ تہٕ گٔے کَتھ اَکھ، یہِ کٔرِو تُہۍ ڈٮ۪ولَپ یہِ نیچر سٹوٗڈنٛٹ لایفہِ منٛز۔ پَتہٕ ییٚلہِ تُہۍ انشاء اللہ الرحمن پونٛسہٕ لٲگِو زیننہِ، پَتہٕ اگر تُہۍ ڈیلی تہِ کھیٚیِو ریسٹورنٹن پٮ۪ٹھ، سُہ چھُنہٕ مسلہٕ۔ یہِ چھُ تِمن خٲطرٕ یِم مِڈل کلاس پیش زَن حقارت کران پَنُن بَتہٕ کھٮ۪نَس۔ یہِ تۄہہِ اویلیبل آسیو زٕہٕنۍ، اَتھ مہٕ کٔرِو زٕہٕنۍ حقارت، نہ من چھُ۔ جو آپ ہو، وہ آپ ایکسیپٹ کرو۔ دنیا بھاڑ میں جائے۔ آپ جو مجھے دیکھ رہے، وہ لوگ بھی بھاڑ میں جائے۔ جو نیگیٹو کمنٹس کرے، وہ بھی بھاڑ میں جائے۔ کچھ فرق نہیں پڑنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ چاہے آپ کا انکل دیکھ رہا ہو، آنٹ دیکھ رہی ہے، ماما دیکھ رہا ہے، مامی دیکھ رہی ہے، چاچا دیکھ رہا ہے، چاچی دیکھ رہی ہے، کوئی میٹر نہیں کرنا چاہیے۔ آپ، آپ کا کام، آپ کا ماں باپ، بس، اینڈ۔ بیٚیہِ گژھِ آسُن کٲڈ کرافٹ۔ قادر گوٹ سِنس 1947۔ قادر گوٹ نے اپنا بزنس سٹارٹ کیا 16 اگست 1947۔ اس کا بزنس سٹارٹ کرنے سے پہلے ایک دن انگریز بھاگ گیا۔ مگر یہِ چھِ سیٖریَس کَتھ، ییٚلہِ أسۍ رازما دالہِ سۭتۍ چھِنہ زامُت دۄد کھٮ۪وان، یہِ چھُ الگ ٹیسٹ دِوان۔ کَتھ آیوا سمجھ؟ کٹ۔